แก๋งผักปังใส่จิ๊นส้มแบบนี้บอกเลยว่าอย่างเหมาะอย่างล้ำ ซดน้ำฮ้อนๆแบบนี้โล่งคอขนาดเลยครับ สวัสดีครับป้อแม่ปี้น้อง วันนี้หลังเลิกก๋านเลิกงานมานะครับ อยากจะกิ๋นเมนูส้มๆซดฮ้อนๆสักกำก่อน ก่อนตี้ไปเยียะกับข้าวนี่นา มาดูผักสลัดกั๋นก่อนเลยนะครับ หลังเลิกก๋านเลิกงานมาแบบนี้ มาดูสลัดแบบนี้ผมหายเหนื่อยเลยนะครับ โปรเจกต์นี่นาผมตั้งใจ๋ทำขนาดเลยครับ ปลูกผักสลัดนี่นา บ่ว่าผมจะเจอสถานก๋ารณ์แบบใดเนี่ย ผมก็คงบ่เลิกทำบ่ได้หรอกครับ ผมตั้งใจ๋และศึกษามานักแล้วนะครับ หน้าตี้ผมปลูกวันนี้นา ผมพลาดไปอย่างนึ่งเลยนะครับเนาะ อะหยังพลาดตรงใดแม่นก่อครับ พลาดตรงตี้ผมเอาเหล็กไปทับไว้นะครับ ทำไมต้องเอาเหล็กไปทับ ไว้แบบนี้แม่นก่อครับ พอดีว่ากล่องโฟมอะมันปิดบ่ค่อยสนิท ผมกั๋วฝากล่องโฟมมันเปิดออกนะครับ เวลาลมพัดมา ผมอะก็เลยเอาเหล็กไปปาดไว้แบบนี้ อันนี้ผมก็ได้ประสบก๋ารณ์อย่างนึ่งมาเหมือนกั๋นนะครับ สลัดมันใหญ่นี่นะครับเนาะ เหล็กแล้วมันโดนความฮ้อน สลัดอะมันไปโดนกับเหล็กนะครับ ใบสลัดของผมอะมันไหม้เลยนะครับ ใบสลัดตี้ผมปลูกไว้นาไหม้สองสามต้นเลยนะครับ ตี้ว่าวันนั้นผมไปหันพอดี ผมก็เลยเอาทิ้งเลยนะครับ เหล็กแบบนี้ หลังจากดูผักสลัดเสร็จเรียบร้อย ไปเข้าห้องครัวกั๋นก่อนเลยนะครับ วันนี้ผมจะปาปี้ปาน้องมาเยียะเมนูแก๋งผักปังใส่จิ๊นส้มกั๋นก่อนเลยนะครับ ซดฮ้อนๆส้มๆแบบนี้บอกเลยว่าโล่งคอเหมาะขนาด หลังจากนั้นผมก็ได้ ดอกผักปังมาล้างทำความสะอาดกั๋นก่อนเลยนะครับ ผักปังแบบนี้มาแก๋งเหมาะล้ำดีนะครับเนาะ ผักปังนี่ก็บ่ได้ส่งมาจากบ้านนะครับ พอดีว่าผมซื้อมาเนาะ ถุงละ 20 บาท จัดมาสองถุง บอกเลยว่าอย่างเหมาะครับ จากล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อย มาเด็ดมาใส่กั๋นก่อนเลยนะครับ ตี้ยาวๆตี้แข็งๆนั่นนา ก็เอาออกกั๋นก่อนเนาะ เมนูแก๋งผักปังนี่นา ผมก็บ่ได้กิ๋นเมินเลยนะครับ นี่ก็มีโอกาสได้มาจัดหื้อปี้หื้อน้องได้ดูเลยนะครับ วันนี้ผมจะแก๋งเป๋นดอกนะครับ บ่แม่นยอดมันนา ถ้าว่ายอดมันนี่ก็แก๋งได้อยู่นะครับ หลังจากนั้นก็มาต๋ำน้ำพริกกั๋นก่อนว่ามีหยังบ้าง จะ ใค่ หอมขาว หอมแดง แล้วก็พริกนะครับเนาะ พริกนี่ก็เป๋นพริกสด หลังจากนั้นจะต๋ำเครื่องหื้อมันแหลวๆประมาณนี้เลยนะครับ พอแหลวประมาณนี้จะขาดสิ่งนี้ไปบ่ได้คือป๋าฮ้า จากนั้นใส่ป๋าฮ้าลงไปเรียบร้อย จะต๋ำหื้อมันแหลวอย่างน้อยนึ่ง แก๋งก็บ่มีหยังนักครับ มีแค่นี้นะครับเนาะ จากนั้นได้จิ๊นส้มมาสองแท่งนะครับ มาซอยมาหั่นแบบนี้เลย แก๋งผักปังวันนี้ผมก็บ่ได้ใส่มะเขือส้มมะเขือเทศนะครับ ทำไมถึงบ่ใส่แม่นก่อครับ พอดีว่าจิ๊นส้มของเฮาอะมันส้มอยู่แล้ว เวลาผมเยียะลงแต่ละครั้งนา จะมีป้อแม่ปี้น้องหลายคนเลยครับ แนะนำมาหื้อใส่มะเขือส้มตวย แค่จิ๊นส้มแค่นี้มันก็ส้มปอแล้วนะครับ ถ้าใส่มะเขือส้มลงไปนี่ผมก็ลู่ต๊องนะครับ จากนั้นน้ำก็เริ่มเดือด มาตักน้ำพริกแก๋งลงไปกั๋น ก่อนเลยนะครับเนาะ จะใส่น้ำพริกแก๋งลงไปเรียบร้อยก็ขาดบ่ได้คือน้ำล้างครก หลังจากนั้นก็มาปรุงรสชาติต๋ามใจ๋ชอบกั๋นก่อนเลยครับ ว่ามีหยังบ้าง เกลือ ชูรส รสดี สามสหายของเฮาเหมือนเดิม จะใส่เครื่องปรุงลงไปเรียบร้อยก็คนหื้อมันเข้ากั๋นอย่างน้อยนึ่ง หลังจากนั้นน้ำแก๋งก็เริ่มเดือดตะล่านตะล่านเรียบร้อย ใส่ดอกผักปังลงไปเลยนะครับ หลังจากใส่ดอกผักปังลงไปเรียบร้อย ขาดสิ่งนี้ไปบ่ได้เลยนะครับเนาะ ก็เป๋นจิ๊นส้มของเฮานะครับ ใส่จิ๊นส้มลงไปเลย จะใส่จิ๊นส้มลงไปเรียบร้อยก็คนหื้อเข้ากั๋นอย่างน้อยนึ่ง จากนั้นก็รอผักปังมันยุบมันยอบประมาณนี้เลยนะครับ สีสันแก๋งดอกผักปังกับจิ๊นส้มแบบนี้บอกเลยว่าน่ากิ๋นขนาด มีโอกาสป้อแม่ปี้น้องลองไปเยียะไปแป๋งเด้อ เมนู นี่นาโคตรล้ำเลยนะครับ ถ้าได้เป๋นจิ๊นส้มตี้ห่อใบต๋องหอมกำนึ่งนา นั่นน่ะอย่างล้ำเลยครับ เพราะหนังมันนักดี ช่วงนี้ร่างก๋ายบ่ค่อยสมบูรณ์เต้าใดเลยนะครับเนาะ เจ็บแขนก็ยังบ่ค่อยหายเต้าใด บอกแล้วนะครับ อย่าห้าวนะครับเนาะ ตัดต้นไผ่คนเดียวนี่นา บอกเลยว่าอู้ ยังเจ็บแขนเลยนะครับ เมนูวันนี้สมใจ๋อยากเลยนะครับ ซดน้ำฮ้อนๆส้มๆแบบนี้บอกเลยว่าอย่างล้ำเลยนะครับ เมนูแก๋งผักปังเนี่ยสุดยอดเต้านั้นเลยนะครับเนาะ กิ๋นแล้วสบายต๊องและสบายใจ๋ตวยนะครับ ผักปังนี่มันจะมีเมือกของมันตวยนะครับ เมือกของมันนี่นา มันจะจ้วยเคลือบกระเพาะของเฮาตวยนะครับ มันก็จะลดในก๋านอักเสบลำไส้ของเฮาตวยนะครับ บอกเลยนะครับ เมนูแก๋งผัก ปังนี่นา กิ๋นแล้วสบายอกสบายใจ๋แต๊ๆเลยนะครับ ถ้าใผบ่มักแก๋งแบบนี้ก็เอาไปลวกกับน้ำพริกก็ได้นะครับ ลวกกับน้ำพริกนี่นาก็ล้ำเหมือนกั๋น ยอดผักปังก็กิ๋นได้ ดอกมันก็กิ๋นได้นะครับ กิ๋นได้ทั้งสองอย่างเลยนะครับ เมนูนี่นา ต๋อนสมัยละอ่อนนี่นา ผมบ่มักเลยนะครับ ผักปังนี่นา ทำไมถึงบ่มักแม่นก่อครับ มันเป๋นเมือกเป๋นยางนะครับ พอผมใหญ่ขึ้นมานี่บ่ฮู้ได้จาใดครับ มันมักได้จาใดบ่ฮู้เหมือนกั๋นนะครับ ถ้ากิ๋นได้ทุกวันนี่นา ก็ยิ่งดีนะครับเนาะ ผักปังนี่นา ส่วนมากนี่ผมจะกิ๋นผักปังแล้วก็กิ๋นกระเจี๊ยบเขียวหรือมะเขือมื่นนะครับ แบบนั้นนะครับ มันจะจ้วยได้หลายอย่างเลยนะครับ ปรับลำไส้อะหยังได้หลายๆอย่างเลย ถ้าใผคับคายอย่างเนี่ย ลองกิ๋นกระเจี๊ยบดูนะครับ หรือผัก ปังนี่นา บอกเลยว่าสุดยอดเลยนะครับเนาะ